Niin miinawaa, Zhaawanibines. Ndazhi-ozhi'aa awe ditibaabiigiwebishkigan. Aabadizi gii- gii-wii-mashkawigaaded awiya. Maanoo ndazhi-nanaagajitoon, amanj idog ezhichigewaanen. Owe gaa-dakonamaan, wegodogwen idog. Imaa ganabaj ezhi-naabising owe imaa gwayak. Nizhi-naabisidoon, ezhi-biimiskwa'amaan. Owe dash gii-minwang gaan ndizhinaan onowen, gaan minwang gii-apikaasii. Owe ozaam igo ezhi-ayaag niwiinizisan. Ndoshkiinzhigokaanan. Owe dash ge giishkijiiwayaan gaa-biiskamaan, ingiw gaa-nitaa-dazhiikewaad awiyag. Owe bikwaakwad gaa-babaa-dazhiikamowaad, gaa-gii-bakinaagewaad Zhaaganaashiiwakiing. Toronto Raptors ezhinikaazowaad, apii gii-bakinaagewaapan. Owe nbiiskaan, owe dash ngiboodiyegwaazon. Owe Swish ezhinikaadeg. Nike. Nike giboodiyegwaazon. Mii dash owe. Onow dash imaa niigaan onowen. Mii imaa gaa-gii-izhi-biindegin iniw onowen gaa-gii-ani-ozhitoowaan. Naa ge owe bezhig, mii iye onji-minjimaakwiing gii-dazhi-ditibaabiigiwebishkigeng. Onow dash imaa iwidi go odaanaaming, mii imaa endazhi-zaaga'amowaad ingiw gaazhagensag enindwaa imaa gaa-wiisookawangidwaa. Mii imaa ezhi-zhiishiigiwaad, ezhi-miiziiwaad, ezhi-babiiwebishkamowaad ge owe mitaawang imaa biindig gaa-ayaag. Gaazhagensi-mitaawang onow gaa-aabajitoowaad. Mii dash imaa ezhi-atoowaan, gii-biinitoowaang owe omoowiwaan. Onow dash miinawaa ezhi-onji-, mii iniwen gaa-ondinamaang iniw adaawewigamigong gaa-izhi-biindeg owe gaazhagensi-mitaawang maawiin ndizhinikaadaan. Owe dash akikong gaa-biindeg iye, mii iye gaa-ningizigemagak, mikwam gaa-ningizigemagak, ji-aabadak iwedi. Zhiiwitaagan maawiin idog izhinikaade. Naa, nashke owe. Mii owe. Gii-giziibiigisaginiged awiya, mii owe aabadak, giziibiigisaginigewakik wa'aw. Owe gaa-made-naagwak iye odaanaaming. Owe dash mazina'igan. Mii iye gaa-gii-ani-agindamaan gii-wii-ozhitoowaan owe. Owe nga-ani-agindaan. Mii iye enaakideg ge-izhichigeyaan. Owe noongom, owe gii-dazhi-ozhitoowaan owe ditibaabiigiwebishkigan. Mazinaakidewan miinawaa dash ge iniwen waabishkiiwed gaa-izhi-gondaaganed izhibii'iganan. Mii dash imaa odaanaang, mii imaa ezhi-atoowaan iye ezhinikaadegin, ataasowin. Mii dash imaa ezhi-atoowaan onowen nibabagiwayaanan. Wegodogwen igo ndazhi-atoomin imaa makakong, gaa-gii-baabawi'igaadegin makakong, maagizhaa ge ziigwebinige- mashkimodan ndaabajitoomin owedi onowen, owe mashkimod. Ziigwebinige-mashkimod ezhinaagwak owe noongom. Owe dash gaa-onji-ani-ategin, ogii-bakwadinaanaawaaban. Bebakaanak gemaa ogii-atoonaawaa. Ogii-aanjitoonaawaa gaa-onji-gizhaabikidemagak nibi, naa indizhinikaadaan. Owe gaa-izhinaagwak. Na iye eta na, mii iye gaa-gii-izhi-aanjisidoowaad owe. Ogii-aanjisidoonaawaa omaa gaa-anokiitoowaad, gaa-anokiiwaad. Owe geniin ezhitooyaan. Owe dash ge, mii go omaa noongom gii-izhi-achigaadeg owe ji-onji-biinaabaaweg nibi. Iye ayaa, sitaagan. Nibi-sitaagan maawiin indaa-izhinikaadaan owe. Owe na gaa-onji-bekaakamigak, gaa-onji-bekiseg owe nibi. Miinawaa dash imaa, imaa gwayak, miinawaa owe bezhig ataasowin. Owe gaa-izhi-biina'amaan gegoon. Waaboowaanan imaa nindizhi-atoonan. Owe izhinaagwak. Iniw dash miinawaa omaa. Owe na. Imaa gwayak izhi-achigaadeg owe, ganabaj izhi-naabising. Oh, imaa tigin gwayak izhi-naabising, owe gaa-izhi-achigaadeg owe gii-minikwed. Iwe onaagan na, nibi gii-minikwed, maagizhaa ge owe gaa-zhiiwang bangii, gaa-zhiiwipogwak. Gatorade izhinikaadeg, amanj idog naa ge-izhinikaadamaambaan. Mii dash imaa, omaa dash ge gii-izhi-achigaade, omaa ezhi-achigaadeg. Mii imaa izhi-naabisidoowaan, miinawaa ge owe nindizhi-naabisidoon. Nindizhi-naanaagadawendaan izhising. Owe ge-ani-agindamaan, nindaa-naagajitoon ge-ani-inaakonigeyaan, ozhi'ag wa'aw ditibabiigiwebishkigan, bizaanigaabawid. Mii dash imaa onji-gaanjiwebishkigeng, ezhi-mashkawaabiiginigaadeg nawaj ji-mashkawiziimagak maawiin gikaadan, iniw ge gizidan, mii imaa ezhi-ditibabiigiwebishkigaadeg iniwen, ezhi-biinjisidooyan imaa gizidan. Owe na dash omaa ziigwebinige-onaagan. Owe na dash ge omaa. Imaa iinidog owe dash ge gaa-mi-apabiyaan. Mii imaa gaa-gii-izhi-biindegin gakina gegoo. Owe gii-pi-giiwewidoowaan, makakong gii-piindewan gakina gegoo. Mii dash imaa gaa-izhi-bakwadinamaan. Ingii-paaka'aan iwe makak. Mii dash imaa gaa-dazhi-maajiikamaan owe noongom gii-tazhiikamaan. Owe gaa-izhinaagwak. Miinawaa dash owedogwen na, owe. Imaa izhi-namadabing gaa mashi ingii-atoosiin desabiwin. Desabiwin maawiin indaa-izhinikaadaan. Imaa izhi-zaagising, maagizhaa ge omaa ingoji. Omaa gwayak ingoji izhi-ate. Owe dash gaa-onji-minjimaakwiing ganabaj. Owe minjiminigan. Owe dash iniw na, ogo to wini taga. Gaa-bimaabiigising, nake owe na, gashkaabiigising. Giigidoowaabik gaa-izhi-gashkaabiigising ji-bimibideg, maagizhaa ge owe naabikebijiganan gaa-aabajitoowaad owe noongom, owe internet gaa-izhinikaadeg. Mii dash imaa ezhi-gashkaabiigising. Iniwen dash miinawaa. Mii maawiin igo minik ge-ani-dibaajimowaan owe mazinaakizon. Oh, owe ge omaa gaa-izhi-biindeg. Oh, owe na asab. Mii iwe izhi-nooskisijigaadeg gegoo ji-bagashkisesinog owe noongom biinji-makakong gaa-izhi-ategin. Amanj idog ezhinikaadegwen gii-anishinaabewinikaadeg owe, styrofoam ezhinikaadeg owe. Nooskisijigan maawiin indaa-izhinikaadaan wa'aw styrofoam ezhinikaadeg. Imaa gaa-izhi-baabiinjisingin iniwen gakina gegoo gaa-mi-zagakisidoowaan gii-mi-ozhi'ag awe ditibabiigiwebishkigan. Ahaw, miigwech geniin ninga-mi-ikid bangii bizindawiyeg.